Añaha máisturugu ha hóudahaña houn irahüñü ha. Añaha lidan abürühani. Abürühaña, nuha íbiri Magdalena, íbiri Jennifer, abürühaña, hóudahaña houn irahüñü ha. Wadiu añaha. Anihan íbiri Kalu. Anihan íbiri Kalu. Lau da íbiri dimurei le lunbei habürüdün irahüñü ha. Houn irahüñü ha. Añahatiña irahüñü ha. Au chumagüdua hadibuhaña. Matadibu. Dígame que ya voy. Dígame que ya voy, Santi. Ladibuhaña, aba ugunei, aba katei ñein, ña giñe wügüri, ña giñe wügüri, ladibuhaña, ña tigía wügüri lesu, ña baito. Ña tigía lubéi kalifika hamani. Añahatiña ha, haliihaña Garifuna, kama mosu hásügürün luagu. Maestro Anastasio, ajá, Jacqueline, maestro Teófilo. Jaina Cacho. Irahüñü ha, kei lama waganbuni haliiha. Gimara. ¿Cómo que gimara? Gimara. Orden, amesta. Tabürüdüni gimara houn. Ñahati irahü to. Chuma ko tabürüdei Garifuna. Ña lubéi wadügüni wagía. Ña lubéi katei lubéi wafa wadügüni. Ña tíbiri Kalu. Ña íbiri Kalu. Aban giñe lídangiñe sásamu. Ña ha ouda houn irahüñü ha. Ida luba labürüdüniwa Garifuna. Mami, ¿qué pasa aquí? No lo escribas porque ya lo escribieron aquí, ya lo empezaron, estamos viendo. Usted tiene que leer si lo escribiste o no. Solamente vas a revisar si la tiene. Después de que regrese merienda, pueden salir. Y ya después lo vamos a llevar para... Pueden salir a relajarse. Que vayan a merienda. Mati, suhaña, suhaña. Añahaguati buaña irahüñü ha adibuha. Ñaha toko weru hadibuha. Entonces, añahaguati lidan dasi le dibuha hadügüni. Como nuha irahü to tadibuhaña, aban ne humani tadibuha koi. Anuha giñe irahü to, tadibuhaña giñe. Ña ugile, bueno, ña sun, sun ñein giñe. Aba lugu chirebe. Kabudu be man. Bonito dibujo. ¿Ok? Magati irahü to. Entonces, si ka ya bajada ye, afa le badügün. Kei ta luagu wágüdahani Garifuna, wágüdahani Garifuna dua. Hati. Ítara luagu me. Héihini hadügüni añaha katei. Luagu to, bueno, tadüga aban la katei buiduti. Luagu to, bueno. Kone ahumani. Magaya to tadibuhaña giñe. So, ñaga wügüri le, bueno, ladüga le yubei lun. Ñaga wügüri le, dibu, gíbeti le ladüga wügüri le. So, ñaga to wügüri le. Abaito. Hati haliihabalin Garifuna. Ñahiñu buiha. Haliihabalin Garifuna. Kama mosu hásügürün aliihei. Kama hati mosu hásügürün aliihei. Wagía lun panta. Bien. Hubaba. Va a comenzar. No, no, baliiha ni wasu. Comienza. Lumo de ya. Pero lumo, wagam. Solo falta Víctor y Kinari. Víctor. Víctor. ¿Querés probar otra vez? Ahora sí puede. Fuerte, ¿verdad? Intente, intente. Vale, el laulero. ¿O no quiere? Galiha bugile, pero gila nervio. Na nervio lubugile. Lidan. Tagufuan de bufuel lidan gele balira. ¿Qué es lo que entendés de todo lo que han dicho? Ok. Ajá. Ok, muy bien, excelente. Buidu. ¿No? Sun gürigia ñahiñu ha, lubuidun halihani Garifuna. Kati wadügübei guentó? Órale, watouhani, abürühani le buidu, abürühani le buidu. Maki betu ti buidu, ti buidu kalu. Bueno, anha lidan íbiri, watourun lubame lagumoun luéihini. Añahein buidu lubéi lun wéiba lan kaba lan giñe furumiñeti ubouagu. Ítara, ítara, ítara. Lebote hadügün ñahiñu ha, maestra. Bariñaga, ¿no? Dale hadügün. Buiti habuhan. Buiti habuhan, ya. Kaba ti benga o. Dígada. Buiti, ya. Dígada. Arihúati luagu anihein lan dasi adüga waya lun loudu houni. Abürühani lidan, lidan wererun. Lirahüti gebegiti lidan. Louta wali ya, ya ha bun luagu mani. Sadime. Awahati ya puti gaba la. Katei le bu katei, maestra. Kabenga mo. Ati. Waha to ya dasi le ya. Aha. Don, gawara lan halihani, habürüha me irahüñü wererun Garifuna. Ayi. Aputi hagíame lubügürü sun lawinwandun Garifuna. Ede lámuga lun harihini me wabaña. Amba wayumati. Mabügürü sun gürigia aluga haihini. Bigi bigi duto. Ya bubu nugigia, mabu tena, mabu tena china bu. Ya, ya. Ai. Áluga nugigia. Áluga duto ya. Lewego yumu, tebuna lewego yumu. Ah, bueno, ítara lu. Ai. Seremein. Ok. Le héihini katei le, niduheñu. Bueno, Miguel, lidan yagüta, seremein waña bu luagu buga lan agürei murusun tawa le uguñe. Lidan wadügüni ligadürün asügüraguni lidan alihani, abürühani luma aputihani lau Garifuna tuagu. Convertido en el Año Internacional de la Lengua Materna de parte de las Naciones Unidas. Teinki wañeti bun, amugi amba uri sasa, aunque también el viernes estaremos celebrando el segundo cónclave de la Feria Gastronomía de la Garífuna. So, buiti binafi, tenemos a don Domingo Martínez aquí, un legendario de la comunidad garífuna también. Nibu Domingo, kaba dimurei bariñaga woun? Bueno, gúndana giñe lau narihini katei le, gumesei le. Buiti giñe gumesei le, porque marihinagili le. Buiti wadan, y busentiña demos ka wámani sun katei houn sun gürigia le houn hau ubouagubaña. Porque wagía, maistu, nihein aban misión lun wadügüni ya, wagía Garinagu, Garinagu, lun wouda. Y talenti, entonces, marimari sun katei. Seremein, seremein. Susi, kaba hamuga bariñaga woun buga ya, barihin katei le, kaba hamuga bariñaga woun? Sun katei le dan. Ñasu? Buiti le, buiti le unun katei le, buiti mantu lun wawanserun, buiti lan, la fe de uno wananchi. Así que sun katei le dan. Awaha ya tuma würi to, lábutina, lánina secretaria, lani óudahani. Sena, bengu bián dimurei woun lau chumagü, lau Garifuna. Lau Garifuna. Bián dimurei. Buiti binafi, Chona, ida biña, buiti binafi lamadina. Entonces, sí, vamos a cómo te está. Ida. Aban le dimurei, kaba hamuga hariñaga houn gürigia hayagubalin? Gürati le wadügübei, tuéigiñe tigibu líburu, héihini labürüdünu labu liunu Garifuna, kaba hamuga dimurei hariñaga? Lau Garifuna. Vamos a ver, bariñaga. Feliz año. Fíjese que ya en garífuna como que... borre eso, espere. Borre eso y después le voy a contestar. Borre. Estamos en vivo. Sí, en vivo. Maestra, kaba bariñaga woun? Abürüha, aliha buga. Mas, bueno, fume la base gamba la katei gibe le. Kaba bariñaga woun luagu le susedebei hama iseri ibureintiñu? Le dadügübei lubá furendei guentó. Gúndatina lau lawanseruña wagari lidan furendei. Porque kei hamuga nuguya, Garifuna le nafurendeirubei manigitenti lun hamuga nabürühani. Porque bebeti chumagü lan wayanuha wabi, gati lun dan lun naroudaha lun giñe chumagü lan. Entonces, si lau di Garifuna, hénrenguti, lau sun wéiyaadina lan le hénrengu memegili nalihani. Anihein le tasenrunti abürüda, nihein nabürühan tun nani sobrina Masaliti, le teinga nun naroudahabu bun. Mosu tóudahan, porque tiyeti sásamu tia lidan katei. Sásamu tia. Kaba buga ti bariñaga woun luagu buga katei le? Gúndatina lau sun dasi le hadügübei máisturu ya. Houn sun ñahu. Felicidades. Bueno, seremein, seremein waña hun. Está bien. Bueno. Ida le wéihini katei le, ida le láheingichu katei le héihini aban dimurei. Bueno. Buiti wéihini wadagimanu. Ago badiwa le la ouda wamali bayahu. Bueno, lun houn. Resultado la wadagimanu. Seremein. Maista, kaba bariñaga woun? Aban maista, óudatu numagiñe buga lubaragiñe tu bandera. Kaba bariñaga woun, maista? Bueno, woubaña lan sun dasi le lun gawarabei lan wein lidan hawansiñu, ñübüreti ha. Luagu le hadügübei abürühani, aputihani labu alihani lidan wererun. Wagía Garinagu. Seremein, seremein. Teigia buito aban murusun pulali. Ajá, señor Estaquio, le ubei hawa Papilon, gemudite wügüri le, gíbeti lelemun, kaba bariñaga woun luagu dasi le, siña timoun bayanuha woun murusun luagu le susedebei guentó, hama ñehuñeha, ya ludin tia lubaragu luma furendei. Bueno, buiti sun le narihibei ya binafi to, gúndana lau ladüga wóudahaña wererun houn wasani hama wabaña. Buiti hamuga lun ítara luba lan súnwandan lun lóudahouniwa wererun, lun mabulieidunwa lan nunca. Ligía gúndana lau sun le narihibei ya, gúndana giñe luagu entrevistar bánina, y aban mábuiga houn sun waduheñu. Seremei. Maista, awaha tuma maista Leni, bueno, maista Leni tima lau, sanu bichu aban dimurei woun, ida liña beihini dasi le ya, ida liña beihini hawanserun ñahüñü. Ai, buiti tia dasi le, ka yumu wadügüni dasi le, gúndaatiwa lau, bawuamuti lau paili gúndani. Además de eso, dimurei tanichugu musu, chumagü lugutu escuela EIB. Intercultural bilingüe. Entonces, lauti, kábati nayaga hun, gunda wamá, pántati wagía luagu dasi le sagü yumu, kei giñe wóudahañein lan wanichigu houn wayahun. Kei giñe wafuande, wele mama giñe hagía fuande, átagiñe ha ebelubaña wadoun, achülübaña wadoun, weiha bumuti ñein hagía giñe abüüha wererun, gúndaatiwati lau. Seremei, thank you, nibu. Maista, aban giñe tuguya buga, tati habalin dasi lánina fedu, habinahan buga ñahüñü hara, kaba dimurei bariñaga, ida beihini lahin ichukate le ya, hau isei ibureintiñu ha lau lóudouni Garifuna. Bueno, furumiñeti, seremei lun Wáguchi, buga waha lan ya binafi le, buga wabei lan wadügüni dasi le. Pántatina lau sun le niabei buga ya, kei buga le abei bariñaga i nuguya, aliha baliña. Grupo Punta, bilingüe. Grupo Punta tani escuela Francisco Morazán. Ítara liña lubeiti, waha lan lidan ásügüraguni le lánina aputihani, alihani, luma sumusi numuti deka luagu gawara habei lan wani alumnu asaga ladüga arouda wamaali houn lau bubu pantaü. Pántatiñu gíñeti luagu hafurendeiruni, porque feidi hamaali yebe hábiñegiñe, wahati luagu lun gawarabei lan wanügüni lubá woun, luagu le seremei. Seremei niña, seremei niña. Bueno, ya sun ñahüñü ha. Entonces, ya sun ñahüñü ha, ya, vaya. Aquí tenemos un hermano padre de familia. Me gustaría que nos diera unas palabras. Si hablas en garífuna, perfectamente. Pero que nos dijeras esto, lo que tú estás viendo, cómo te gusta, qué es lo que tú, pues, puedes expresar a la comunidad. No, pues, estamos agradecidos primeramente a Dios por estar aquí en Limón, ¿verdad? Que mi esposa Jessy, la maestra de kínder, trabaja aquí y vive aquí. Y mi hija que está participando en el dictado de garífuna, escribir en garífuna. Y me siento honrado por ver a mi hija, pues, ¿cómo le digo? Que ha aprendido mucho de haber nacido en este pueblo, pues, sí, y ha aprendido mucho de la cultura, de la cultura garífuna. Y estoy honrado por los maestros que he tenido, por mi familia, pues, la familia de ella, que me han enseñado buenos modales, buenos principios desde el primer momento. Y me siento honrado siempre que venir a Limón, de ver a mi hija en la escuela, pues, cómo se va con su compañero. Y primera vez que estoy aquí en este lugar viendo este concurso. Sí. Y me siento honrado de estar aquí participando, de estar viendo, y honrado por ver a mi hija. Muchas gracias, hermano. Mi nombre es Luis Rivas. Ok, gracias. Bueno, ya lo voy a dejar. Awaha ya tuma maista, aban giñe maista, dimurei giñe buga nasubudirubei, belutina tuma escuela. Bián weyu buna, pa, kei aban hasaminarun átiri lan dua touda. Maista, ida liña beihini dasi le, ida liña beihini hawanserun wahüñü, wabaña, wasan, lidan lóudahouniwa Garifuna duagu? Lidan dan wawanseruña, óudaha hamuti wáluaha kei luagu hafurendeiruña lan. Keisi lau wagía wafurendeiruña abürühani le lau aliihani, entonces buiti le, buiti neihini lawanserun sun katei ya binaafin. Seremei, maista, thank you waña hun. Ña, nuaga maista lau buagu. Mati madügüti uguñe le dasi uguñe. Súnhali. Súnhali ha. Bueno, ya bui subuañu ha. Entonces, ita guaña lati. Ña la katei na ña gua dibuha baña. No, ya había maistagu. Waha ya tuma maista. Aban maista lühou lidan au. Beengu fiu dimurei woun. Ida liña beihini lawanserun katei hama ibureintiñu, luagu lanichigu Garifuna, luagu lagücha Garifuna, labu lóudouni lúagate Garifuna? Au, nigundan lau sun le líchugubei Garifuna. Natu ña le adügüte Garifuna. Hama tíseme. Sun tiba le líchugubei Garifuna, wáyeiha ñein. Wáyeiha ñein. Lun gayara lan ha lan wahüñü uguñe dan, lun gayara lan giñe habagatu lau sun buga le hígirubei woun waduheñu ha buga úaña. Ladüga wéihali laféidiruni yahüñü giñe lun wiñuni, ladüga pántatiwa lau sun le leigi Garifuna, lasansegu Garifuna, labinahan Garifuna, árügüti wapantarun lau. Luaguti le wahabei ya, au le aputihei hama yahüñü lidan abürühani, lidan aputihani luma aliihani, sun le saliti lídangiñe lilichü. Máisturugu luma le aüdü sun ha óundagubaña lun gayara lan semetima láamuga galiti houma sun katei le, luagu le seremei. Nigundan nege tau yagu, buaga nou ei houma natu. Seremei waya bun, seremei waya tun maista. Kaba dimurei bariñaga woun luagu dasi le asuseredubei ya uguñe, ehena lawanserun katei, mémegi, thank you wañagiñe houn sun máisturugu luagu dasi le hadügübei. Kaba dimurei bariñaga? Pántatiwa lau sun le asuseredubei ya uguñe hau ñahüñü ha. Ida le wéihaali anhein furendei habali sun le wóudahabei houn ya tidan luban furendei. Thank you waña lubéi tun lau giñe sun apoyar humanu lau lubá sun base kuleya. Seremei, seremei waya hun. Bueno, awaha ya luma nibu Herso. Aban íbiri. Ya lamu beengu bián dimurei, ida liña beihini lawanserun katei, ida liña beihini katei hitaduña huña ha ya tia luban furendei. Buiti, buiti, buiti tia bule hadügübei máisturugu ya lun hiñúahani pantaü luagu nasion le Garifuna. Bueno, íbiri le, awaha ya luma íbiri Herso, luma íbiri Serlin Castro, aban giñe sásamu. So, ida liña beihini léibugun katei ya hau ibureintiñu tia luban furendei, ida liña beihini katei ya, íbiri? Bueno, arriba, sí. Bueno, le, bueno, seremei giñe lun yebe mahabu sun ha ídebuhan luagu dasi le, sunti hamuga mámuna, sino que lun hamuga lasigirun ya, porque buiti, porque lun giñe le mahiba hadunti hanu, yo, mito, porque dasi le, ya, mena hapara, ya, seremei giñe lun hamuga, ya, mena, forma más parte lidan dasi le, seremei. Seremei, seremei, seremei. Awaha ya luma nibu Celso Guillén, ya naba sásamu ya lóubagiñe ma Funda. Funda. Entonces sí. Íbiri, kaba mosu bariñaga woun aban máisturu por más de décadas? Kaba mosu bariñaga woun barihini lawanserun óudahani Garifunaduaü ya Aüdü Limun, ya luban furendei? Bueno, luagu le yabadu uguñe, nayanuha. Afiñetina mosu lan wabouchun wáhabu luagu lagumeserun Yeluma dasi le, aban wadagimanu le lun mama lunti lun lásurun haruga, lun lidin meme lau dan. Pantatu luagu, ladüga louba le gawara lan wanügüni Garifunaduaü hadoun nibureiti lun gawara lan wíchugun iderebugu luma inebesei lun wanichigu. Seremein, seremein. Maistra, buiti binafin, ida liña barihini dasi le ya, ida liña barihini iseri nibureintiña laúduraha lan Garifuna houn, ida le, sena mubei gawara dimurei le huliliti woun. Buiti narihini. Rútina valor lun, y siempre nayanuha luma Yeluma lun mejorar lan le cada weyu. Ya. Y bueno, gíbeti falta gili yebe lidan, pero wagía ba buri íderagua Yeluma lun mejorar lan sun situación le habu maestro. Ya. Buiduti, pero ocupati alguna regla, algunos reglamentos, lun ladügün, lun lasalirun buidu tima lan. Lasalirun buidu. Así que gúndaatina segandi niabin valorari hadügüni, hawadigimari irahüñü. Gunda nan felicitar lun, y sun wagía lun tratar wamá wíderu Yeluma lun mejorar lan cada día. Seremein, maistra, thank you, añahoun. Entonces, sí, añahagua buti ñahüñü ha, you know, y ítara liati katei le, niduheñu, so, añahagua ñahüñü ha luagu dasi, añaha ha lunbei hadibuhan buga, añaha buagu to tadibuhaña aban katei ya, entonces, sí, warihin musu tuma giñe. You know, anuhan gíati buagu to, bürütu sun tiña lau Garifuna. You know, entonces, sí. Anuhura deega lan lóudigimei. Casi besé afudegua hamaali hóudigimei. Añaha maistugua to le wara ka lan buga, you know, labadinagua dimurei, ka lan buga habürüdübei buidu. Entonces, sí. Ligíati, wéibuga yagüta houn buga ha aliihabei Garifuna. So, na wügüri le, laliihan wügüri le musu, laliihan wügüri le lau Garifuna. Entonces, sí. Bien, buiti hurau. Maistu, awaha ya luma maistu Teófilo. Bariñagun bián dimurei woun. Baganbuña hayanuha, haliiha ñahüñü Garifuna. Ida liña barihin lawanserun katei le, ida liña barihin lamufurun katei lidan Garifunaduaü? Bueno, lun nariñagun inarüni, megei hibe agei, mégeigili hariñaguni dimurei buiti. Hati híbiri, mégeigili giñe hafaragaduni. Pero keiti hagumeseruña lubéi, emenigitiwa luagu hawanseramémeba lan. Seremein, seremein waña bu maistu, thank you waña. Awaña tuma maista Jacqueline, aban hiñaru adügütu aban álügüdani tuma lau Yubu Lügüa, se convirtió viral. Bama bugunu bigeiñegua tani ba würi to, luagu tafaragadun lau Garifuna, tayanuha lau Garifuna. Y Garifunaduatu würi to. Felicitar numutu dan, ligía felicitar ya nabu. Ligía, ligía. Maista, kaba mosu dimurei bariñaga woun, ida liña barihini hawanserun ñahüñü ha ya, ida liña barihini higili le adügübei ya guentó lau Garifunaduaü? Ume dimurei. Bueno, luma ciclo le atocarubei ya woun, hama wafana, añahein ñahüñü faraguatiña buidu. Pero añahein gama lumoun fáltagili lun hafaragadagun tima, pero lidan idiwada, wóudiña lidan awanse, musu musu, pero wóudiña. Hati híbiri, wadagimanu lun houn aroudahatiña lun hadügüni hama, porque gíbegiliti katei le ya, mosu wasigirun lun mabulieida hamani ñahüñü ha, porque máhañati hadimurehani, máhaña hadimurehani ladüga le, gúndadagiñeti lunbei hamuga, gúndadagiñe, porque mama maistu ñíndubei awinwandubaña hábien, sino que úguchuru, úguchili, lúmagiñeti ñéingiñe madimureha houn wáluaha ítara. Wagía tia lidan tidan luban furendei mosu woudin adüga sagühei weyu, mosu wóuchuni lúntima haliihan, habürüdühani lun gawara lan mabulieiduwa lan ñein, dan le porque buliei hamá, buliei hamá. Siñaha le a veces ni hadügüni hafaragadagun hama woun. Okay, seremein, seremein. Thank you, añahoun. Tia luma maistu Anastasio Martínez Manaiza. Eso. Kaba dimurei bariñaga woun luagu dasi le barihubei ya guentó? Seremein niña, seremein waduhabu. Atanasio niri, mama Anastasio. Atanasio. Hermano, anihein aban katei gúndana lau. Ladüga gíbeña chumagüle ayabin, ñǘbuin lun giñe, ñein lan, anihein lan lidan katei le. Afiñetina, anhaña hamuga hagübürigu irahüñü buri ha hóuserunbei Garifunaduaü hábiñe, buídutimabei hamá léibagun waroudahan. Busén giñeti maístugu ya lun hóundarun, lun hadügün ha plan, hadügün hama plan lúntima léreedun katei. Danme lasusedun ligía, wawanserun. Seremein. Seremein. Thank you, añahoun. Entonces, sí. Ligía buga ti katei le, anihagua katei lun léibugun danme, o lagumuchun calificación, ligía me conectar wamá húma giñe lun harihini sun ka lamufurun katei. Higa. So, thank you, añahoun.